شیش روز قبل از عیدٚ پسخ، عیسی به بیت‌عنیا، جایی کی ایلعازر زندگی کودی، بمو. هونی کی عیسی اون از مرده‌یأنٚ میأن زنده کوده‌بو. در اویه به افتخارٚ عیسی شام بدییدی. مارتا پذیرایی کودی و ایلعازر از جمله کسأنی بو کی اونٚ امرأ سفره سر نیشته‌بو. او وخت مریم عطرٚ گران‌قیمتیی کی از سنبلٚ خالص و حدودا نیم لیتر بو، بیگیفته و عیسی پایأنٚ معطر کوده و خو گیسأنٚ امرأ اونٚ پای خوشک کوده، تا جایی کی خانه پر از عطر بوبوسته‌بو. اما یهودایٚ اسخریوطی، ایتأ از عیسی شاگردأن کی بعدا اون به دشمن تسلیم کوده، بوگفته: چره ا عطر 300 دینار نوفروختیدی تا اونٚ پول فقیرأن فدید؟ اون ان فقیرأنٚ وسی نوگفتی، بلکی به ا خاطر گفتی کی خودش دوزد بو. اون مسئولٚ دخل و خرج بو و از پولی کی اونٚ ورجه بنه‌بید، دوزدی کودی. پس عیسی بوگفته: اون به حالٚ خودش بنید، چونکی ا عطر می روزٚ دفن کودنٚره بدأشته‌بو. فقیرأن همیشه شیمی امرأ دأریدی، اما مر همیشه نأریدی. عده‌یٚ زیادی از یهودیأن چون بیشنوستیدی عیسی اویه ایسه، بموییدی تا نه فقط عیسای، بلکی ایلعازرم کی زنده بوکوده‌بو، بیدینید. پس سرأنٚ کاهنأن تصمیم بیگیفتیدی تا ایلعازرم بوکوشید، چونکی باعث بوبوسته‌بو کی خیلی از یهودیأن از اوشأن دور بید و به عیسی ایمأن بأورید. صبحٚ دم جمعیتٚ زیادی کی عیدٚره بمو بید، وختی بیشنوستیدی عیسی به اورشلیم امون دره، نخلٚ درختٚ شاخیأن به دس بیگیفتیدی و اونٚ پیشواز بوشوییدی. اوشأن فریاد زنأن گفتیدی: هوشیأنا، مبارکه اونی کی به نامٚ خوداوند ایه، مبارکه ایسرائیلٚ پادشاه. او وخت عیسی کره الاغیی پیدا بوکوده و اون سوار بوسته. هوطو کی بینیویشته بوبوسته‌بو: نوأترسن ای صهیونٚ دوختر، بیدین تی پادشاه کره الاغٚ سر سوار امون دره. اونٚ شاگردأن اول ا چیزأن نفهمستیدی، اما وختی عیسی جلال پیدا بوکوده، به یاد بأوردیدی کی ا چیزأن همه درباره‌یٚ اون بینیویشته بوبوسته‌بو، هوطویی کی مردوم اونٚ امرأ بوکوده بید. وختی عیسی ایلعازر دوخوأده و زنده کوده و از قبر بیرون بأورده، جماعتٚ زیادی اویه ایسه‌بید. اوشأن او چیزیی کی بیده‌بید شهادت دییدی. خیلی از مردوم به هه دلیل اونٚ پیشواز بوشوییدی، چونکی بیشنوسته‌بید چی معجزه‌یی از اون ظاهر بوسته‌بو. پس فریسیأن همدیگر بوگفتیدی: بیدینید کی شومأن راه به جایی نبریدی. نیگاه بوکونید، تومامٚ دونیا اونٚ دونبال بوشوییدی. از کسأنی کی عیبادتٚره به عید بمو بید، تعدادی یونانی بید. اوشأن فیلیپسٚ ورجه بموییدی کی اهلٚ بیت‌صیدایٚ جلیل بو. اون بوگفتیدی: ای سرور، خوأییم عیسای بیدینیم. فیلیپس بمو و اندریاس بوگفته و اوشأن هر دوتأ بوشوییدی عیسای بوگفتیدی. عیسی اوشأن بوگفته: وختٚ جلال پیدا کودنٚ انسانٚ پسر فأرسه. آمین، آمین، شمر گم، اگر دانه‌یٚ گندم خاکٚ میأن نکفه و نیمیره، تنها مأنه. اما اگر بیمیره، بارٚ زیاد اوره. کسی کی خو جان دوست بدأره، اون از دس دهه. اما کسی کی در ا دونیا از خودشٚ جان نفرت بدأره، اون تا زندگی‌یٚ ابدی حفظ کونه. اونی کی بخوأیه مر خدمت بوکونه، بایستی از من پیروی بوکونه و جایی کی من ایسم، می خادمم اویه ایسه. کسی کی مر خدمت بوکونه، می پئرم اون سربلند کونه. الأن می جان در اضطرابه، چی بگم؟ آیا بگم: پئر، مر از ا ساعت آزاد کون؟ اما به هه دلیل من به ا وخت فأرسم. پئر، تی نام جلال بدن. او وخت ندای از آسمان فأرسه کی جلال بدم و بازم دهم. پس مردومی کی اویه ایسه‌بید، ان بیشنوستیدی و بوگفتیدی: رعد بو. دیگرأن بوگفتیدی: ایتأ فرشته اونٚ امرأ حرف بزه. عیسی بوگفته: ا ندا شیمی وستی بو، نه می وستی. الأن زمانٚ داوری‌یٚ ا دونیایه. الأن رئیسٚ ا دونیا بیرون تأوده به. و من وختی کی از زیمین بلند بم، همه‌یَ به طرفٚ خودم اورم. اون ا حرفأنٚ امرأ ایشاره به مرگی بوکوده کی اون اینتظارَ دأشتی. مردوم بوگفتیدی: طبقٚ اونچی کی از تورات بیشنوستیم، مسیح تا ابد باقی مأنه. پس چوطویه کی گه انسانٚ پسر بأید بلند به؟ ا انسانٚ پسر کییه؟ عیسی اشأنَ بوگفته: تا مدتٚ کمی نور شیمی امرأ ایسه. پس تا مدتی کی هنوز نورَ دأریدی، راه بیشید، مبادا کی تاریکی شمرَ بیگیره. اونی کی تاریکی میأن راه شه، نأنه کویه شوئون دره. تا زمانی کی نورَ دأریدی، به نور ایمأن بأورید، تا نورٚ زأکأن بیبید. وختی ا حرفأنَ بزه، از اویه بوشو و خودشَ از اوشأن پنهانَ کوده. با اونکی عیسی معجزاتٚ زیادی اوشأنٚ چشمأنٚ جلو انجام بده‌بو، به اون ایمأن نأوردیدی. هنٚ وستی اشعیایٚ نبی پیشگویی ثابتَ به کی بوگفته‌بو: کییه ای خوداوند کی امی پیغامَ باور بوکونه؟ و کییه کی قدرتٚ خوداوند اونٚ ره آشکارَ بوسته؟ هوطو کی اشعیایٚ نبی خودش در جایٚ دیگر بوگفته: اوشأن نتأنستیدی ایمأن بأورید، چونکی اون اوشأنٚ چشمأنَ کور و اوشأنٚ دیلأنَ سختَ کوده، تا خوشأنٚ چشمأنٚ امرأ نیدینید و خوشأنٚ دیلأنٚ امرأ نفهمید و ونگردید تا اوشأنَ شفا بدم. اشعیا به ا خاطر انَ بوگفته، چونکی اونٚ جلالَ بیده و درباره‌یٚ اون حرف بزه. با انکی حتی خیلی از حاکمأنٚ قوم عیسایَ ایمأن بأوردیدی، اما از ترسٚ فریسیأن خوشأنٚ ایمأنَ اقرار نوکودید، نوکونه کی اوشأنَ از کنیسه بیرونَ کونید. چونکی تعریفٚ مردومَ ویشتر از تعریفٚ خودا دوست دأشتیدی. او وخت عیسی با صدایٚ بلند بوگفته: هر کی به من ایمأن بأوره، نه به من، بلکی به او کسی کی مرَ اوسه کوده ایمأن بأورده. هر کی مرَ دینه، اونی‌یَ دینه کی مرَ اوسه کوده. من ایتأ نورٚ مأنستن به جهان بموم، تا هر کی به من ایمأن بأوره، تاریکی میأن نیسه. اگر کسی می حرفأنَ بیشنوه، ولی از اون اطاعت نوکونه، من اونَ داوری نوکونم. چونکی نأموم تا مردومٚ دونیایَ داوری بوکونم، بلکی بموم تا اوشأنَ نجات ببخشم. کسی کی مرَ رد کونه و می حرفأنَ قوبیل نوکونه، ایتأ داورٚ دیگر ایسه. هو حرفأنی‌یَ کی بوگفتم، در روزٚ آخر اونَ محکومَ کونه. چونکی من از طرفٚ خودم حرف نزنم، بلکی پئری کی مرَ اوسه کوده، مرَ دستور بده کی چی بگم و از چی حرف بزنم. و من دأنم کی اونٚ دستور زندگی‌یٚ ابدییه. پس اونچی‌یَ کی من گم، هو چیزی ایسه کی پئر بوگفته کی من بگم.